Êlâo hĭn kâo hơ̆k bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn lač jăk kơ jih jang phung anak čô Aê Diê, phung dĭng buăl Aê Diê, hlăm čar Dap Kngư, leh anăn hlăm čar Thái Lan, hlăm čar Amêrik. Snăn hĭn drei hriăm kơ klei arăng kkiêng kơ Khua Yang Yêsu. Hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 1 êlan 28 truh 31, ñu blŭ snei: Dĭng buăl jăk truh kơ H'Mari leh anăn lač: Kkuh kơ ih, Ơ pô Aê Diê pap, Khua Yang dôk mbĭt hŏng ih. Ƀiădah tơdah H'Mari hmư̆ klei anăn blŭ, ñu rŭng răng snăk leh anăn ksiêm mĭn si ngă mâo klei kkuh msĕ snăn. Dĭng buăl jăk lač kơ ñu: Đăm huĭ ôh, Ơ H'Mari, kyuadah Aê Diê pap kơ ih leh. Nĕ anei, ih srăng ba tian leh anăn kkiêng kơ sa čô anak êkei. Brei ih bi anăn ñu Yêsu. Snăn drei ƀuh msĕ si dĭng buăl jăk Aê Diê nao kơ H'Mari tal êlâo. Snăn leh anăn dĭng buăl jăk Aê Diê klei hưn hĭ êlâo, ƀiădah mâo klei rŭng răng. Snăn Y-Yôsep ñu mâo klei rŭng snăk. Snăn leh anăn dĭng buăl jăk Aê Diê lŏ hưn msĕ si kơ Y-Yôsep dơ̆ng. Msĕ snei klei arăng kkiêng kơ Yang Yêsu Krist. Tơdah amĭ ñu H'Mari bi čuôp leh hŏng Yôsep, êlâo kơ diñu dôk mbĭt, H'Mari ba tian leh hŏng Yang Mngăt Jăk. Ung gơ̆ Y-Yôsep jing sa čô mnuih kpă ênô, amâo čiăng bi hêñ gơ̆ ôh. Snăn ñu mĭn čiăng bi lui hŏng klei hgăm. Ƀiădah êjai ñu mĭn snăn, nĕ anei mâo sa čô dĭng buăl jăk Khua Yang bi êdah ñu hlăm klei êpei lač: Ơ Yôsep, anak čô Đawit, đăm huĭ ôh mă H'Mari jing mô̆ ih, kyuadah gơ̆ ba tian kơ anak anăn hŏng Yang Mngăt Jăk. Gơ̆ srăng kkiêng kơ sa čô anak êkei, leh anăn brei ih bi anăn ñu Yêsu, kyuadah ñu srăng bi mtlaih phung ƀuôn sang ñu mơ̆ng klei soh digơ̆. Jih jang klei anăn truh čiăng bi sĭt khua pô hưn êlâo, Khua Yang blŭ leh hŏng ƀăng êgei khua pô hưn êlâo: Nĕ anei, sa čô mniê êra hrông srăng kkiêng kơ sa čô anak êkei, leh anăn arăng srăng bi anăn gơ̆ Êmanuel. Snăn dŭm êlan kliăng anei ñu mă hlăm hdruôm hră, msĕ si klei blŭ anei mơ̆ng hdruôm hră Êsai kdrêč 7 êlan 14. Anei jing djŏ leh Khua Yang, dĭng buăl Aê Diê hưn kơ Y-Yôsep. Si tô hmô Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei. Tơdah Y-Yôsep mdih pĭt, ñu ngă tui si klei dĭng buăl jăk Khua Yang mtă leh kơ ñu. Ñu mă mô̆ ñu dôk mbĭt hŏng ñu. Ƀiădah amâo dôk êkei mniê hŏng gơ̆ ôh tơl leh gơ̆ kkiêng kơ sa čô anak êkei, leh anăn ñu bi anăn anak anăn Yêsu. Snăn drei ƀuh klei yuôm bhăn snăk, klei Khua Yang mkra hdră êlan, ƀiădah mâo klei rŭng răng, mâo klei đing. Ƀiădah anăn jing sa kbiă hriê mơ̆ng Yang, pô bi blŭ anăn. Snăn hlăm čhăm mkra hdră êlan, năng ai drei thâo, msĕ si năng ai ñu, tơdah Aê Diê amâo mkra êlan sĭt nik hlăm kđeh kơ drei, leh arăng srăng kơ̆ng H'Mari amâo brei nao, ƀiădah mơ̆ng anăn amâo dưi kơ̆ng ôh, msĕ si klei čiăng bi sĭt hlăm khua pô hưn êlâo. Snăn msĕ si H'Mari ñu dơ̆ng tian ñu dơ̆ng khua leh. Snăn klei kkiêng kơ ñu ti anôk ñu. Snăn drei srăng hmư̆. Hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 2 êlan 1 truh kơ 7. Ênuk anăn Sêsar Ôgus mtă brei jih jang mnuih hlăm lăn ala čih anăn hlăm hdruôm hră yap mnuih hlăm ƀuôn sang. Anei jing klei čih anăn tal êlâo hĭn êjai ênuk Kirinus jing khua kiă kriê kơ čar Siri. Leh anăn grăp čô nao kơ ƀuôn ñu pô, là čiăng brei arăng čih anăn ñu. Y-Yôsep msĕ mơh đĭ nao kơ čar Yuđa, mơ̆ng čar Galilê, mơ̆ng ƀuôn Nasaret kơ ƀuôn Đawit, arăng pia ƀuôn Betlehem. Kyuadah ñu jing găp djuê leh anăn anak čô Đawit, là čiăng brei arăng čih anăn ñu mbĭt hŏng H'Mari pô bi dôk leh hŏng ñu. H'Mari ba tian leh. Êjai diñu dôk ti anăn, hruê H'Mari kkiêng truh leh, ñu kkiêng kơ sa čô anak êkei, jing anak êkei tal êlâo hĭn. Ñu hruôm gơ̆ hŏng čhiăm leh anăn bi mđih gơ̆ hlăm hip rơ̆k arăng čiêm êmô biăp, kyuadah amâo mâo ôh anôk kơ ñu hlăm sang jưh. Snăn tơdah jăk Aê Diê leh anăn anei jing klei mkra dah êlan čiăng truh leh hlăm ti ƀuôn Betlehem. Snăn H'Mari kkiêng hlei pô thâo? Lŏ anei drei srăng hmư̆ phung dĭng buăl Aê Diê čiăng bi klă hưn kơ phung mgăt biăp, phung rin rap tap ñai. Dơ̆ng mơ̆ng Y-Luk kdrêč 2 êlan 8 truh kơ 7 anei. Tơdah Y-Luk dơ̆ng mơ̆ng êlan 8 là truh kơ êlan 20. Hlăm krĭng anăn mâo phung mgăt biăp hlăm hma dôk răng kriê biăp ñu êjai mlam. Mâo sa čô dĭng buăl jăk Khua Yang bi êdah kơ diñu, klei guh kơang Khua Yang mtrang jŭm dar diñu, leh anăn diñu huĭ snăk. Dĭng buăl jăk lač kơ diñu: Đăm huĭ ôh, kyuadah nĕ anei, kâo hưn kơ diih klei mrâo mrang jăk, jing klei hơ̆k mơak snăk srăng truh kơ jih jang phung ƀuôn sang. Kyuadah hruê anei hlăm ƀuôn Đawit arăng kkiêng leh kơ diih sa čô pô bi mtlaih jing Krist Khua Yang. Leh anăn srăng jing klei bi knăl kơ diih, diih srăng ƀuh sa čô hđeh điêt hruôm hŏng čhiăm dôk đih hlăm hip rơ̆k arăng čiêm êmô biăp. Bhiâo riâo rit mbĭt hŏng dĭng buăl jăk anăn mâo sa phung lu mơ̆ng adiê hơêč hmưi bi mni kơ Aê Diê leh anăn lač: Klei guh kơang kơ Aê Diê hlăm anôk ti dlông hĭn, leh anăn klei êđăp ênang ti lăn ala kơ phung mnuih bi mơak kơ ñu. Tơdah phung dĭng buăl jăk đuĕ mơ̆ng diñu lŏ wĭt kơ adiê, phung mgăt biăp bi lač hdơ̆ng diñu: Bơ bĕ drei nao kơ ƀuôn Betlehem čiăng dlăng klei truh leh snei, klei Khua Yang bi êdah leh kơ drei. Diñu nao hŏng klei ruăt, ƀuh H'Mari leh anăn Y-Yôsep leh anăn anak điêt dôk đih hlăm hip rơ̆k arăng čiêm êmô biăp. Leh anăn klei anăn diñu yăl dliê klei arăng hưn leh kơ diñu djŏ kơ hđeh điêt anăn. Jih jang phung hmư̆ klei phung mgăt biăp yăl dliê dôk bi kngăr sơăi, ƀiădah H'Mari pioh leh anăn dôk mĭn kơ jih jang klei anăn hlăm ai tiê ñu. Phung mgăt biăp lŏ wĭt hơêč hmưi bi mni kơ Aê Diê kyua jih klei diñu hmư̆ leh anăn ƀuh tui si klei arăng hưn leh kơ diñu. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê leh anăn klei anei jing klei arăng hưn kơ phung mgăt biăp, hưn kơ biăp, phung dĭng buăl Aê Diê. Amâo djŏ klei pô pô, jing phung dĭng buăl Aê Diê pô hưn kơ čiăng bi klă H'Mari pô, msĕ si pô Aê Diê dôk mbĭt leh anăn msĕ si klei truh kơ ñu, ƀiădah phung ngă msĕ si kơ mblang Yuăn pia bằng chứng là phung mgăt biăp dơ̆ng. Snăn leh anăn drei lŏ ƀuh, lŏ mâo hlăm hdruôm hră, hlăm Mathiơ 1 anei, drei srăng dlăng hlăm phung knhâo mơ̆ng čar Ngŏ, Ñu srăng nao kơ dôk kơ phung hđeh điêt anăn, ñu nao čiăng dlăng si ngă klei srăng truh anăn. Leh anăn arăng kkiêng kơ Khua Yang Yêsu ti ƀuôn Betlehem hlăm čar Yuđa, ênuk mtao Hêrôt, nĕ anei, mâo phung knhâo mơ̆ng čar Ngŏ truh ti ƀuôn Betlehem. Leh anăn êmuh: Ti anôk mtao Yuđa mrâo kkiêng? Kyuadah hmei ƀuh leh mtŭ ñu ti Ngŏ, leh anăn hmei hriê čiăng kkuh mpŭ kơ ñu. Tơdah mtao Hêrôt hmư̆ klei anăn, ñu leh anăn jih jang phung ƀuôn sang Yêrusalem mâo klei rŭng răng. Ñu bi kƀĭn jih jang phung knơ̆ng khua ngă yang wăt phung khua čih hră, leh anăn êmuh kơ digơ̆ ti anôk arăng kkiêng kơ Krist. Digơ̆ lač kơ diñu: Ti ƀuôn Betlehem hlăm čar Yuđa, kyuadah Khua Yang hưn êlâo leh čih snei: Leh anăn ih, Ơ ƀuôn Betlehem hlăm čar Yuđa, amâo jing điêt hĭn ôh đơ phung ƀuôn sang hlăm čar Yuđa. Kyuadah sa čô khua kiă kriê srăng kbiă hriê mơ̆ng ih. Ñu srăng jing mgăt biăp kơ phung ƀuôn sang Israel. Leh anăn Hêrôt iêu phung knhâo hŏng klei hgăm čiăng thâo mơ̆ng digơ̆ hbĭl mtŭ anăn bi êdah leh. Ñu tiŏ nao digơ̆ kơ ƀuôn Betlehem, lač: Nao bĕ leh anăn duah bi nik hđeh điêt anăn, leh anăn tơdah diih ƀuh ñu, hưn brei kơ kâo thâo, čiăng kơ kâo msĕ mơh dưi nao leh anăn kkuh mpŭ kơ ñu. Leh anăn digơ̆ hmư̆ klei mtao Hêrôt lač, digơ̆ đuĕ nao. Leh anăn nĕ anei, mtŭ digơ̆ ƀuh hlăm čar Ngŏ anăn nao êlâo ti anăp digơ̆, nao tơl truh leh anăn mjưh hĕ ti dlông anôk hđeh điêt anăn dôk. Tơdah digơ̆ ƀuh mtŭ anăn, digơ̆ hơ̆k mơak êdimima. Digơ̆ mŭt hlăm sang, leh anăn ƀuh hđeh điêt mbĭt hŏng amĭ ñu H'Mari, digơ̆ buôn kkuh kơ hđeh điêt anăn, leh anăn digơ̆ pŏk ngăn drăp digơ̆, leh anăn myơr kơ hđeh điêt anăn mah, mnơ̆ng êa ƀâo mngưi, leh anăn êa drao phĭ ƀâo mngưi. Aê Diê hưn kơ digơ̆ hlăm klei êpei, amâo brei lŏ wĭt kơ mtao Hêrôt ôh, snăn digơ̆ wĭt kơ čar digơ̆ pô êlan mkăn. Snăn drei ƀuh sa čô klei anăn hdră êlan Aê Diê kiă kriê leh, Aê Diê mgang, leh anăn amâo dưi weh nao hlăm čar hưn kơ Hêrôt ôh, leh anăn kơ nao kơ anôk mkăn. Anăn drei ƀuh sa mta klei hdră êlan Aê Diê mkra, Aê Diê mgang mnuih hŏng klei hgăm, drei amâo dưi thâo, hŏng klei êpei. Snăn kơ klei đuĕ hlăm čar Êjip. Leh anăn phung knhâo đuĕ wĭt, nĕ anei, mâo sa čô dĭng buăl jăk Khua Yang bi êdah hlăm klei êpei kơ Yôsep leh anăn lač: Kgŭ bĕ ih, mă hđeh điêt leh anăn amĭ gơ̆, đuĕ nao kơ čar Êjip leh anăn dôk ti anăn tơl kâo srăng lŏ hưn kơ ih, kyuadah mtao Hêrôt dơ̆ng duah hđeh điêt čiăng bi mdjiê hĕ gơ̆. Snăn Yôsep kgŭ leh êjai mlam anăn, mă hđeh điêt leh anăn amĭ gơ̆, leh anăn đuĕ mơ̆ng čar Êjip. Diñu dôk ti anăn tơl mtao Hêrôt djiê. Klei anăn čiăng bi sĭt klei Khua Yang blŭ leh ƀăng êgei khua pô hưn êlâo snei: Kâo iêu leh anak êkei kâo mơ̆ng čar Êjip. Snăn drei ƀuh klei anăn čiăng bi sĭt klei ƀăng êgei khua pô hưn êlâo, klei blŭ, klei anăn. Snăn mâo ƀuh klei rŭng răng, klei dleh snăk kơ klei anei. Tơdah mnuih drei amâo mâo dưi thâo, ƀiădah Aê Diê ñu thâo, thâo. Ƀiădah ya mta klei mĭn mnuih, jing Aê Diê ñu thâo êlâo leh, anăn ñu dăp ƀiădah hdră êlan, čiăng ñu mâo klei dưi hŏng phung ƀai. Ñu amâo brei sa mta klei truh, ƀiădah Aê Diê mgang. Ƀiădah phung mpŭ kơ ñu, phung doh jăk ñu. Snăn. Snăn klei Hêrôt ñu mkra hdră êlan bi mdjiê hđeh. Tơdah mơ̆ng ƀuh, tơdah mtao Hêrôt thâo kơ phung knhâo ngă mnêč hŏng ñu, ñu ngêñ snăk leh anăn ñu tiŏ nao arăng brei bi mdjiê hĕ jih jang phung anak êkei hlăm ƀuôn Bêtlêhem leh anăn tar ƀar krĭng anăn mơ̆ng phung mâo 2 thŭn kơ gŭ, tui si ñu tĭng mơ̆ng phung knhâo hưn kơ diñu leh. Snăn bi sĭt leh klei khua pô hưn êlâo Y-Yêrêmi lač: Arăng hmư̆ klei ur hlăm ƀuôn Rôma, mâo klei ur krao leh anăn klei čŏk hia, H'Račel dôk čŏk hia kơ phung anak ñu. Ñu mâo klei amâo tŭ ôh klei arăng čiăng bi mjưh ñu, kyuadah digơ̆ djiê leh jih. Snăn. Anăn yơh sa mta klei Hêrôt ngă klei ƀai. Leh anăn msĕ si ñu pia, Yuăn pia giết nhầm, snăn. Mdjiê jih jang thâo kral pô anei ƀuh yơh, ƀă wê tui kơ djŏ mă, amâo thâo ƀuh, tui hlei pô hđeh điêt anăn. Hlei Yêsu, amâo thâo snăn. Anăn drei ƀuh sa mta klei yuôm bhăn jăk Aê Diê srăng mkra hdră êlan. Snăn klei mơ̆ng čar Êjip, snăn tơdah lăng, lĕ bi jih. Mơ̆ng čar Êjip lŏ wĭt kơ čar Israel, ƀiădah tơdah mtao Hêrôt djiê, nĕ anei, mâo sa čô dĭng buăl jăk Khua Yang bi êdah hlăm klei êpei kơ Yôsep ti čar Êjip, lač: Kgŭ bĕ, mă hđeh điêt leh anăn amĭ gơ̆, leh anăn wĭt kơ čar Israel, kyuadah phung čiăng bi mdjiê hđeh điêt anăn djiê leh. Y-Yôsep kgŭ mă hđeh điêt leh anăn amĭ gơ̆ leh anăn lŏ wĭt kơ čar Israel. Ƀiădah tơdah ñu hmư̆ kơ Y-Arkêlôs leh kiă kriê čar Yuđa čuê ama ñu, mtao Hêrôt, Y-Yôsep huĭ wĭt tinăn, leh anăn kyuadah Aê Diê hưn brei ñu răng hlăm klei êpei. Răng hlăm klei êpei. Ñu đuĕ nao kơ čar Galilê leh anăn truh tinăn ñu dôk hlăm sa boh ƀuôn arăng pia lač ƀuôn Nasaret. Čiăng bi sĭt klei phung khua pô hưn êlâo lač, arăng srăng pia ñu mnuih anăn lač ƀuôn Nasaret. Anăn drei hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung drei hmư̆ leh hlăm klei msĕ si arăng kkiêng Khua Yang Yêsu, hlăm hđeh điêt ñu pia lač ngày thơ ấu, snăn. Snăn yơh, lu mta klei truh, lu mta klei rŭng răng, arăng duah klei ngă jhat nanao. Anăn mơh hruê anei drei, hlei pô đăo Khua Yang Yêsu Krist, hlei pô tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, drei srăng sa tŭ snăn mơh, drei amâo mâo ôh msĕ si klei êđăp ênang. Ƀiădah drei mâo klei êđăp ênang hlăm Khua Yang drei. Hơêč hmưi bi mni lač jăk kơ jih jang phung drei. Drei mâo klei dôk sĭt suôr. Drei mâo klei wah lač. Čiăng drei mâo klei ktang. Drei mâo klei khăp prŏng hĭn, lu hĭn hlăm Aê Diê. Anăn kơh drei srăng dưi mâo klei bi mtlaih, dưi mŭt hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê anăn. Amen.